بابا لیاقت فوت ہوئی گئے؟ جی ہاں۔ اوہو، بہت افسوس نی گل ہے جی، سب بہت بری خبر سنائی ہے۔ اچانک ہی فوت ہوئے نا۔ اچانک ہی؟ اتھے بیٹھے رہے، مڑکا گپاں شپاں لانے رہے۔ مطلب سب اٹھی تے گئے تے اگے ہارٹ اٹیک ہویا نے۔ اے تو کوئی جی زندگی نا کوئی نہیں پتا، اک پل نا نہیں پتا کہ کہڑا بندہ جڑا ہے جی اللہ کی پیارا ہوئی گیا۔ اے چاچا لیاقت او ہے جی بٹھوئی والے، جنہاں نے پچھے جا ویڈیو بنائی سی، تاں او آخنے سن کہ میں اک ہتھا نال پوری کھٹ چائی سکنا، مطلب اک پاوے نال جڑی ہے جی او کھٹ چائی سکنا۔ تاں اج ساں تک خبر ملنی پئی ہے کہ او اللہ کی پیارے ہوئی گئے۔ تاں اس وجہ توں آخنے کہ جس بندے کی ملو ہے تساں پیار محبت نال گل کرو، کوئی غصے نال نہ کرو، کوئی ناراضگی نہ رکھو ہے۔ زندگی نا کوئی پتہ نہیں کہ کہڑا بندہ اللہ کی پیارا ہوئی جائے۔ تو السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت ہی پھر حاضر ہیں جی اک نئی ویڈیو کنی، تا اج نے دن نا کرنا ہے جی آغاز۔ اج نا دساں موسم تو کچھ موسم جڑا ہے جی او بالکل صحیح صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ جدھر جدھر ساں تکسو تو موسم ساں کی صاف ہی صاف ہی صاف ہی نظر ایسی ہے۔ تو باقی ساں تکو جی سارا گراں، سارا پیارا گراں، کیڑا گراں جی؟ خیری بالا۔ اس طرح ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اج اساں کی گراں نظر آئی رہیا، اساں کی جی سباں دیہاڑیاں سوں، سباں سوں زیادہ صاف ستھرا نظر آئی رہیا سی، کیونکہ اج موسم بھی صاف ہے، کوئی دھند نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر گراں جیا نظر آئی رہیا جی، او بھی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا۔ تو باقی اساں تکنے اساں جی ساڑے گرائیں نا دیسی ماحول، منجاں گائیاں اس ویلے چری رہیاں جی بنی اپر، تے نال ہی پانی شانی بھی پی رہیاں۔ پانی پی نا تے مسیں نکلتیاں باہر، تے او پاپا ہوری جائی رہے لوکاں نے دروازے ٹھیک کرنے واسطے۔ پتہ ہی ہے نا، منجیاں جسلے پانی وڑی جانیاں اس ویلے نکلیاں نہیں۔ اے پانی پی تے پانیاں چوں ہوئی تے باہر نکلتیاں تے پھر چرا کریاں۔ منجیاں بھکھیاں وی رہ جاناں تے پانیاں وچوں باہر نہیں نکلیاں۔ تے گاوا مال جڑا ہے نا جی، او پانی پینا تے نسنا ہے۔ بلکہ گاوا مال اے وی کوشش کرنا کہ انہاں نے پیر وی نہ سجن۔ تے گاوا مال چلی گیا۔ تے منجاں اساں تکنے ہوسو جی، منجاں وی جڑیاں ہیں جی، او وی چری تے باہر نکلتیاں۔ باقی اساں تکنے گاں شاں جڑی ہے جی، او وی چری رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے تے مزے کری رہی ہے۔ تے باقی اساں تکنے جی بنی بسائی نظر اچھنیاں ہوسن جی بکریاں، تے بکریاں جڑیاں ہیں جی، او پانی شانی پی رہیاں، تے باقی بکریاں جڑیاں ہیں جی، او پچھے آئی رہیاں۔ تے اے دا ہے جی کسان سارا، جس دیاں بکریاں ہیاں تے اے نسی رہیا۔ کوئی جے رہے ہو جی؟ اے بکریاں مارن جڑے ہیں جی۔ اے کنکاں ہی لگیاں ہوسن کتھے؟ اے ویسے ہی کر لگیاں۔ اچھا، ویسے لگیاں ہیں۔ اے بوٹی شوٹی کھائی رہیاں تے کیڑے ٹائم کھڑنے ہو انہاں کی؟ رات 9 بجے کھڑنے ہاں۔ 9 بجے کھڑنے ہو تے کتنے بجے مڑنے ہونے؟ پورا 2 ہوئی جانے، پورا 3 ہوئی جانے۔ پورا 2 ہوئی جانے، پورا 3 ہوئی جانے۔ اے ساں کم پوڑی کندا ہن کساناں والا، دیسی ماحول ساں شروع کری کندا ہن۔ اے پاپا ہور جڑے ہیں جی، او کافی بزی ہے اس ویلے، بکریاں شکریاں موڑی رہے نے، گھر کھسنا ذرا، سویلے نے گئے، تھکے ہارے تے کیا کرنا ہن۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں پجی آئے ہیں جی سچانی نے ایریا وچ۔ اے ماشاءاللہ اساں تکو اے سچانی نا ایریا، اتھے اساں کی نظر آئی رہے ہوسن کھمبے ہی کھمبے۔ کیونکہ کھلتے ہی اساں کھمبیاں کول تاں نظر ساں کی کھمبے ہی اساں کیا رسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ بہت اچھا۔ کدھر کھلتے ہوئے اج؟ ادھر بازار گیا تھا، گھوڑا تکیا لاج میں، تے میں چلو 2 منٹ۔ ہاں ہاں۔ گھوڑا کوئی ڈانس والا لگنا؟ گھوڑا نکرا گھوڑا ہے۔ نکرا گھوڑا ہے؟ نکرا گھوڑا ہے۔ کیا مطلب ہے اس نا؟ مطلب اس نا یہ ہے جس نے کن چنگے کھلے۔ کن تو ویسے ہی گھوڑیاں نے کھلے ہونے نا۔ نہیں نا، کنا کنا کی فرق ہونا۔ ہاں ہاں۔ کوئی کن کھلے ہونے، کوئی کن کھلے ہونے، بس اس نے کن کھلے نے۔ اس نے کن کھلے۔ ہاں جی۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ تساں کدھر کھڑے ہو؟ میں گیا سا بازار۔ ٹھیک ہے۔ کھجوراں مکیاں سن۔ کھجوراں مکیاں سن، سپیشل کوئی کھجوراں دی۔ سپیشل ایرانی کھجوراں کننے گیا سا۔ ہاں ہاں۔ تو ویسے کوئی آیا ہویا اسی عمرہ شمرہ کری تے ادھر جاؤ نا۔ کوئی نہیں، انہاں دنیں کوئی نہیں، کوئی اج بندہ آیا یا جے نہ کوئی خبر لبھی، لبھنی سی پھر تو کیا لوڑ سی آنے نی، پھر بندہ اتھوں ہی شاپر بھرائی جانا۔ روزیں تے بڑی عوام جانی ہے۔ جانی تھی ہے، کوئی واقف کوئی نہیں، کوئی اساں سدنے آلا۔ ہاں۔ تو باقی اج کدھر کھلتے ہوئے کھمبیاں نے تھلے؟ کوئی بجلی کوئی گڑبڑ کرنی سی۔ اچھا۔ انہیں جنے میں آرڈر دتا، میں جنے تاراں لتھیاں نے راجہ، او تے سدھیاں کراؤ یارا، ڈنگر بچھا لنگنا، سو معاملات ہونے بندے نے۔ ساڑی بجلی تو پوری ہے نا؟ ماڑی بجلی کوئی نہیں، تاں آخنا او بڑ تاراں ڈھٹھیاں وا۔ بن ڈھٹھیاں وا، چائی تے اپر کریے ہتھاں نا۔ ساڑے کول نہیں نہ ہونیاں، اساں ہتھاں نال کراں تے پھر اساں وی ہتھاں نال ہی اپر جیڑا نا۔ تے باقی سناؤ، روزے کیسے جائی رہے؟ روزے اللہ نا شکر ہے، سوہنے رب نا کرم، ٹھڈے ٹھڈے موسم۔ ہاں ہاں، اج گھر ہی؟ گرمی ہے۔ گھر ہی رہنے ہو؟ گھر ہی۔ باہر کون نکلے ہو؟ باہر نکلنا سویلے 10، 11 نہیں ہے۔ باہر نکلنا ویسے رنگ تھوڑا پکا ہونا پیا۔ پکا ہونا پیا۔ ہاں ہاں۔ انشاءاللہ، اے گرمیاں کے پیے مڑی پکا ہی سی۔ سردیاں والا اثر ختم ہونا پیا۔ ختم ہونا پیا نا؟ ہاں۔ انشاءاللہ، تے کوئی جی اصل چیز جیڑی ہے نا، جینوئن جینوئن ہی ہونی ہے۔ جینوئن چیز جینوئن ہی ہونی ہے جی۔ واہ جی واہ۔ اساں نی کوشش ہے کہ چیز جینوئن ہے نا، او مڑی بحال کیتی جائے۔ بحال کیتی جائے۔ ہاں، بحال کیتی جائے۔ تے ہوئی گئی۔ اک دھپ پئی تے ہوئی گئی، تے دو ہور پئیاں تاں۔ دو ہور پئیاں تاں کم اتھے ہی پہنچ جاسی۔ اتھے ہی پہنچی اسی۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے آمد ہوئی چکی ہے جی زمان چوک نے ایریا وچ۔ اے ماشاءاللہ ساں ویو تکو جی زمان چوک نا، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ٹرک کھلتا، باقی گڈیاں شڈیاں جیڑیاں ہیں جی او جائی رہیاں۔ تے اے ساں تکو، ساں کی اتھا نظر اچھنا ہوسی ہے سارے چاچے نا ہوٹل۔ ہوٹل جیڑا ہے جی او تے ویران پیا، اتھا اساں کی کوئی بندہ نہیں نظر آئی رہیا، کیاں کہ ہوٹل جیڑا ہے جی او بند ہے تے روزیاں وچ عوام چاہ کے کچھ ہے۔ تے باقی ساں تکنے سو سارے چاچے ہوراں نے، ڈاکٹر ہوراں نے سموسے پکوڑے شاپ، او اتھا ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے اساں کی کوئی نظر اچھی وی ہے کھلی وی، پر اساں کی ڈاکٹر ہور نظر کوئی نہیں، کہ ڈاکٹر ہور کدھر گئے، ڈاکٹر بیمار ہوئی گئے یا کیہ ہویا۔ او ماڑے لئی کوئی کنارے بیٹھے ہوئے، کوئی شادی وغیرہ نہ کری گندی ہوئے نے، لا دی آ جسے کوئی شادی وغیرہ کری گندی ہے نے، تاں کہ چھپنے جلنے۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیاں چھپنے جلنے ہو؟ پریشان کیاں ہو؟ ویسے بیٹھے ہوئے۔ ویسے بیٹھے سو؟ گاہک نہیں اج آئے؟ نہ، نہ، اچھنے گاہک۔ گاہک اچھنے؟ ہن روزے نے، ہن تے ہے، روزے نے، جی جان ٹائم ہے۔ ہن تے ایہہ ٹائم ہے، عوام پھر وی نہیں اچھنی پئی۔ نہ، نہ، عوام اچھنی نا۔ عوام اچھنی ہے؟ راتی کیہ جیاں رونقاں ہونیاں؟ اچھا، صحیح۔ ٹھیک ہونیاں۔ ہوٹل کھلنا کونی راتی؟ نہیں، ہوٹل جانا عید بعد۔ عیدی سے بعد؟ ہاں۔ آنے سن کہ راتی کھولیا کرساں؟ کوئی نہیں جانا، راتی نہیں کھولیا۔ نہیں کھولیا نے۔ تے باقی میں سنیا ہے کہ کوئی ماتم ہوئی گیا جی اتھا بٹھری نے ایریا وچ۔ بابا لیاقت۔ بابا لیاقت فوت ہوئی گئے؟ جی ہاں۔ اوہو، بہت افسوس نی گل ہے جی۔ ساں بہت بری خبر سنائی ہے۔ اچانک ہی فوت ہوئے نا۔ اچانک ہی؟ اتھا بیٹھے رہے، مڑکا گپاں شپاں لانے رہے۔ گپاں لانے رہے؟ جی ہاں۔ کتنا ٹائم ہویا اس نے؟ اتھا تقریباً چوکا جیاں پہنچے نا۔ ٹھیک ہے۔ چوکا تے اٹیک ہویا نا، یکدم۔ مطلب ساں کول اٹھی تے گئے تے اگے ہارٹ اٹیک ہویا نے۔ اے تکو جی، زندگی نا کوئی نہیں پتا۔ اک پل نا نہیں پتا کہ کہڑا بندہ جڑا ہے نا جی، اللہ کی پیارا ہوئی گیا۔ ہاں، صرف بلغم ہی کھانسی ہے تے جڑا ہے نا، اے جگہ۔ ٹھیک ہے۔ میں اسے پتے دیساں تے جانا ہے، میں 3 بجے مڑی اساں۔ صحیح۔ اے انہاں نا ٹائم اتھا لکھیا سی جی زمان چوک ہی، تے او اتھا اللہ کی پیارے ہوئی گئے، تے اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے، روز قیامت اس اسلام شفاعت نصیب فرمائے۔ اے چاچا لیاقت او ہے جی بٹھری والے، جنہاں نی پچھے جا ویڈیو بنائی سی، تے او آنے سن کہ میں اک ہتھا نال پوری کھٹ کے سکنا، مطلب اک پاوے نال جڑی ہے جی او کھٹ کے سکنا۔ تے کوئی اگر بندہ ہے مقابلے تے آئی جائے اج وی، تے اج وی مقابلہ کری گنا، تے پر نال کیہ ہون ڈھول باجے۔ تے اج ساں تکو خبر ملنی پئی ہے کہ او اللہ کی پیارے گئے۔ تے اس وجہ سے آنے کہ جس بندے کی ملو ہے تے صحیح آرام سکون نال ملو ہے، تے پیار محبت نال گل کرو ہے، کوئی غصے نال نہ کرو، کوئی ناراضگی نہ رکھو ہے۔ زندگی نا کوئی پتہ نہیں کہ کہڑا ویلا بندہ اللہ کی پیارا ہوئی جائے۔ اے ماشاءاللہ ساں تکو جی زمان چوک نا ویو، اس ویلے سنسان پئی ہے، کیاں کہ عوام جڑی ہے جی او اس ویلے چلی گئی ہے اپنے گھراں وچ افطاری واسطے۔ اے ساں تکنے سو عوام جائی رہی ہے گھراں وچ، شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے اتھوں۔ فروٹ وغیرہ گھنی رہی گھر ہے واسطے تاکہ گھر جان نال فروٹاں نال افطاری کرنا۔ کچھ دکاناں جڑیاں ہیں جی او تے بند ہوئی گئیاں، کچھ جڑیاں ہیں جی او اجاں کھلیاں۔ اے پاس ساں تکو ساں کی نظر اچھیاں سن، دکاناں بند ہوئیاں جی۔ ادھر ادھر ساں تکو ساں کی نظر آئی رہیاں سن بند۔ اتھا اساں کیاں کھلتے ہاں کیونکہ ساڑا موٹر سائیکل جڑا ہے سی او گڑبڑ کرنا سی ہے۔ تے میں آخیا کیاں ڈاکٹر ہوراں کی اتھا چیک کرائی جلاں، اے ڈاکٹر لگے ہوئے چیک کری رہے۔ اس نے پرزے شرزے جڑے ہے سن جی ڈھلے، انہاں کی گھٹی رہے۔ پہلوں اگوں چیک کیتا، ہن پچھے لگے اس کی چیک کری رہے۔ میں اج اس نا آپریشن کری تے چھوڑسن، آپریشن سے بغیر انہاں چھوڑنا کونی ہے جی۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی چوڑا موڑ۔ اے ماشاءاللہ ساں تکو جی چوڑا موڑ، تے نال ہی ساں تکو اپر ساں کی نظر اچھنا ہوسی جی بورڈ لگا ہویا اتھے۔ اے کیہ جی اتھا بنی رہیا مارکی ہال۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھا اس طرح فوٹو لگا، پکچر لگی ہوئی ہے، جسے بنسی ہے تے اس ویلے پتہ لگسی ہے واقعی ایہہ کیہ جا بنتا ہے۔ اے لو پاپا ہوری گئے جی سلام دینے، تے باقی آپاں ساں تکنے سو اے بنی رہیا جی مارکی ہال۔ اتھوں ویو ساں کی اس طرح نظر نہ آئی رہیا ہوسی جس طرح اچھنا چاہی نا، باقی ساں تکنے سو پلر وغیرہ بنی رہے۔ مارکی ہال جسا تیار ہوسی نا، اس نی پکچر جڑی ہوسی نا، فوٹو جڑی ہوسی نا، جو سیم ٹو سیم جسا او بورڈا لگی ہوئی نا، سیم بورڈا لگی ہوئی نا، تے اس طرح نی ہوسی ہے۔ باقی ساں تکنے سو جی فل دیسی ماحول، دیسی ماحول جڑا ہے جی اس ویلے جائی رہیا گھراں وچ۔ اے ساں کی گائیاں وغیرہ نظر آئی رہیاں ہوسن، اے ہن چرا شرا کری رہیاں تے جلیاں گھر۔ تے باقی اے نال ہی ساں تکو اتھا ساں کی نظر اچھنا جی میاں جی سپر سٹور۔ تے اس ویلے اساں جڑے موجود ہاں جو میاں جی سپر سٹورا پر ہی موجود ہاں۔ تے کال اس ویلے اچھنی پئی ہے تے بڑی ڈاڈھی اچھنی پئی ہے، تے میں نا اس نی تھوڑا جہا وائس جڑا ہے جو سٹی رہاں نیچے، کیونکہ اے کال جڑی بجنے والی ہے جی، اے پہلے ٹائم بجنے والی ہے۔ جی ماڑے دوستو، ساں تکنے سو اس ویلے ماڑے سرا جڑی ہے جی، او ہے ٹوپی، تے او میں بیٹھا جیڑا جی، او اک مسجدی بیٹھا۔ اے ساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد۔ اتھا اچھی نا تے دل خوش ہوئی گیا جی مسجدی۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ اے جڑی مسجد ہے جی، اے کسا یورپ نی مسجد ہے یا کسا سعودیہ نی مسجد ہے۔ نہ ایہہ یورپ نی مسجد ہے، نہ ہی سعودیہ نی مسجد ہے۔ تے باقی ساں تکو اتھے ساں کی نظر اچھنے ہوسن جی، اے دکھ لگے ہوئے AC، بڑے بڑے ہیوی AC لگے ہوئے اتھے، جڑے ساں اکثر تکے ہوسن ہالاں وچ ہونے، دو ادخی پار، دو ادخی ارار ہے۔ اس تکی نی پتہ لگی گیا کہ مسجد جڑی ہے نا جی، اے کسا شہرا نی مسجد ہے، اور شہرا نی مسجد نہیں ہے، اے دیہات نی مسجد ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ اے اپر ساں تکو فانوس ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے مسجد جڑی ہے نا جی، اے سچانی گراں نی مسجد ہے، جڑی بالکل روڈ پر واقع ہے۔ تے جنازہ گاہ اس نے نیچے، اپر مسجد بنائی گئی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ اس نے اپر ساں کم چیک کرو، کم جڑا ہے، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا ہے۔ جتنی پیاری مسجد اندروں ہے، اتنی پیاری مسجد اے جڑی ہے نا جی، او باہروں وی ہے۔ تے ماشاءاللہ اس نے ساں تکو جی صفاں ساں کی نظر آئی، صفاں وچ جیہڑا کم ہویا نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس نی جڑی میچنگ کیتی گئی نا، او دیوارا ساں تکنے سو وائٹ ٹائل اور کریم ساں کی ٹائل نظر آئی رہی سی، اس نال اس نی میچنگ کیتی گئی ہے۔ تے ماشاءاللہ اک اک جڑی چیز ہے نا جی، او صحیح تکی بالی تے اتھے سلیکٹ کیتی گئی تاکہ جڑی اک چیز ہے نا جی، دوئی چیز نال میچنگ کرنی ہوئے۔ تے باقی ساں تکو جی اس نے دروازے، دروازے وی ساں تکو ماشاءاللہ جیہڑا کم ہویا نا جی، او تے بہت ہی خوبصورت ہویا۔ اک دروازہ کھلیا ہویا تے ترے دروازے، تے اس دروازے ساں اندر انٹری مارو، جیسے ہی اندر انٹری مارو تے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ دل خوش ہوئی جانا جی کہ کسا واقعی بندہ مسجدی آیا۔ یا جی پیارے پیارے اللہ نے گھر ہون تے میں بندہ 5 ٹائم کیا جی 10 ٹائم وی مسجدی آئی جاسی ہے۔ باقی اگر ساں کی اس مسجد نا ویو باہروں چیک کراں جی، تے ساں باہروں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد۔ جیسا کہ ساں پہلو بیا سی، اپر اس نے مسجد ہے، نیچے جڑا ہے جی او جنازہ گاہ عید گاہ۔ تے باقی اس سائیڈا پر ساں تکنے سو ساں کی اتھا نظر اچھنے ہوسن جی کھجوراں نے بوٹے۔ ماشاءاللہ جڑے کھجوراں نے بوٹے اتھا لائے گئے جی، خوبصورتی نے طور پر لائے گئے۔ انہیں کھجوراں اتھا بڑیاں ہوسن تے پھر اس مسجد نا ویو بنسی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنسی ہے، اور تکنے والا بنسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی ساں ویڈیو تکی ہوسی ہے، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی جڑی ویڈیو ہے سی جی، او سی ہے گھروں ڈڈیال تک۔ راستے جے کچھ آیا، او ساں کی دسیا۔ مین کے تساں آخی سکنے ہو جی، ڈیلی روٹین سی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا ہے، تے معاف کریا، تے بہت جلد ساں نی خدمت کی نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔